Welcome back, ladies and gentlemen. This is part 2 of the poem Lubuidu Láfuaru Weyu Binafi by Miss Marcella Lewis. Ka san adügalira? Nidúheñu, ka san adügalira? Who made all this? My people, who made all this? Irumurugu, hilá fuluri. Chagala lilewe. In the dry season, flowers die and drop their blossoms. Láhuya huya, when it rains, hilumagua, flowers bloom again. Ma libime liheme, how sweet it smells.